वो तो कुत्ता कुत्ती बस भौंक रियो तो। मुन्ना। ओ। अरे अरुण, कई कर रियो यहाँ के? कई नी यार, भैंस के साथ रजको काट रियो। तो मैं ऐसे कह रहा हूँ, अपन इंदौर चला ना घूमने। अच्छा, इंदौर? अरे यार, म्हारा कन पैसा नी है अभी यार। म्हारा कन भी नी है यार पैसा तो। अच्छा, तम दोई कन पैसा नी है? हाँ। पर म्हारा कन हैगा 500 रुपया। क्यों रे भैया, अपन इंदौर में कहाँ घूमांगा? अरे, इंदौर में घणी तो घूमने की जगह, अपन चिड़ियाघर चलेंगा, वो राजवाड़ा में चलेंगा, वो 56 दुकान चलेंगा अपन, बहुत जगह है घूमने की वहाँ की जगह। अरे यार, म्हारा कन पैसा नी है बस यार। अच्छा, थारा कने पैसा नी और थारा कने नी है, तो तम दो ऐसा करो नी, अपने विशाल को रायडो कट रियो, वहाँ चल जाओ दाड़की में एक दिन। अरे मैं चल जाऊँ रायडो काटने, हाँ यार। पैसा भी आएगा तुम्हारे कने। हाँ, हाँ, चल जाऊँ मैं तो। भैया, मैं तो नी जाऊँ, भले इंदौर घूमने ही नी जाऊँ मैं। हाँ, तू मत जा, रहने दे। अरुण, तू जा दाड़की में आके। हाउ, हाउ। आ जाएगा पैसा। हाउ। कल सुबह मिला अपन फिर। हाउ, हाउ, मिल जाओ। रायडो काट के जाऊँ तो पैसा मिल जाएगा। अरे विशाल दा, तुम्हारे खेत में नी इतना सारा मजदूर लग रहा है, म्हारे नी पैसा चाहिए, तुम्हारे खेत में लगा लो म्हारे यार। काय में चाह रहे पैसा? अरे इंदौर घूमने जानो यार। अच्छा, दांतलो लायो? अरे दांतलो गेले गेले। तो लग जा। हाउ। काटो रायडो। हाउ। सांझे ले लीजे पैसा। हाउ, हाउ। अरे क्यों, इंदौर जाओगे घूमने? हाँ। कौन कौन जा रहा? मैं जा रियो और अरुण जा रहा। तो मैं भी चल चलूंगा। चलो, गेले गेले। तो कहते कल सुबह जाओगा कई? हाँ, कल सुबह। चल तो आज तो रायडो काट ले, सांझे तो पैसे दे दूंगा। सुबह अपन स्टेशन पे मिला, है नी? हाउ, हाउ। काट। ओ, ट्रेन आ गई, ट्रेन। रुकने दे। चलो, चलो, जल्दी, ट्रेन चल जाएगी। हाँ, चलो, चलो। 1 सेकंड भैया। चढ़ा, चढ़ा, चढ़ा। हटना भैया। अच्छा। सुनो रे, अपन आ गए इंदौर का रेलवे स्टेशन। बताओ, अब पहला कहाँ घूमने चला? अपन है चिड़ियाघर चला पहला। चिड़ियाघर चला? हाँ। चलो तो ऑटो देखा। हाँ, चलो। चलो। अरे भैया, हाँ। चिड़ियाघर जानो, कितना रुपया लोगा? 550। यार, ये तो ज्यादा हो रहा है। चलो, 350 में। अरे भैया, हम तीन सवारी जेका तम 350 लोगा? 100 रुपया दे देंगा तीन ही का। 100 रुपया में तो नहीं हो पाएगा यार भाई साहब। अरे देख लो यार। अरे नहीं यार भाई साहब, नहीं हो पाएगा साहब। अरे ले चलो यार। तुम बताओ फिर कितना दोगा? 120 ले लीजो। चलो 150 दे दीजो, बैठो। चलो ठीक, चलो बैठो। बैठो रे भैया, बैठो। लो भैया, आ गो तुम्हारो इंदौर का चिड़ियाघर। अच्छा, आ गयो? हाँ, आ गयो। आओ भैया, आओ। उतरो, उतरो, जल्दी जल्दी। उतरो, उतरो, उतरो। उतर रहे, उतर रहे भैया। चिड़ियाघर में घूमांगा आज तो। भाई, कितना हो गया? 150 दे दो भाई साहब। 50 को दे रियो तुम्हारे खुल्लो। 50 में दे दो। लो भाई साहब। ठीक है भैया। हाँ, ठीक है, जाओ। चलो, चलो, चलो। अच्छा, तो विशाल दा, यो है इंदौर को चिड़ियाघर? देखो, हाँ। विशाल दा, एक ऊपर हिरन मंडी, गेंडो मंडियो, हाथी मंडियो, और जगह बाद में जिराफ मंडियो। हाँ। अंदर को वो गोरिल्लो भी हैगो? हाँ, हाँ, हैगो, चला नी अपन अंदर। अरे, का चला, पहला मैं टिकट लेके आऊँ, फिर चलांगा। हाँ, तुम हाँ। टिकट लेकर जल्दी। हाँ नी, मैं लेके आऊँ। लो, ये ले आयो मैं टिकट, चलो अंदर। आओ, हाँ, चलो, चलो, चलो। चलो, चलो। ये लो भैया, ठीक है, जाए, आ जाओ। अब घूमांगा अपन आराम से। हाँ, हाँ, हाँ। अरे विशाल दा, देख तो लो, कितनो बड़ो उल्लू, देख तो लो यो। अरे, यो उल्लू नी है रे, ये तो कबूतर है। देखो कि सफेद सफेद पंख हैगा। हाँ यार। अरे यार, कबूतर भी नहीं है, ने उल्लू भी नहीं है, ये दूसरो जानवर है यार, कई तो नाम है, कोई याद नहीं आ रियो। चलो, अब आगे घूमांगा। हाँ, चलो। हाँ, चलो। चलो, चलो। चलो, पहला नी चिड़ियाघर घूम लो, यो चिड़िया वालो। हाँ, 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 चलो। चलो, चलो। लो भैया, जाए। और तुम्हारी कोई साकल हो ना। हिटे, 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 रुका मत जाजे। अरे, वहाँ से दबी नहीं रही, तो इन्होंने। और एक खरगोश का बच्चा। ओ, पकड़, पकड़, पकड़ ले, पकड़ ले, पकड़ ले। ए यार, पकड़ ले, पकड़ ले। पकड़ ले, पकड़ ले। अरे यार, तुम भगाई दिया। भालू। ए यार, चलो आगे देख लो। पकड़ के ला, पकड़ के ला, अरे। दे, पकड़ो बैग। जल्दी ला, जल्दी। जा, जा, जल्दी जा। अच्छा, हाँ, धीरज भाई, धीरज भाई। अरे, भगा दे, ले आजा, अब आगे चलांगा। पकड़ ले फटाक से। नहीं काटे तो। अरे, अरे, कड़को मछली। अरे, थार से कई होएगो रे, गेंडा कई को रे, एक बच्चो नी बोल, चलो आजा। वो को पकड़ लो। आजा। हाँ, हो जा रही। लो, चलो। चलो, आगे चलो। अरे बाप रे, विशाल दा, ई काय का अंडा इतना बड़ा बड़ा? अरे, थोड़ा पढ़ लो रे, पे लिखो से शुतुरमुर्ग का अंडा। हाँ यार, शुतुरमुर्ग का अंडा है। चलो आगे। हाँ, चलो, चलो। ओ, अरे मैना, मैना, मैना। हाथ पे बैठा, हाथ पे, हाथ पे, हाथ पे। काट नी खाए यार। ओ था। ओ, रख। वो तो कुत्ता कुत्ती बस भौंक रियो तो। अच्छा। मुन्ना। ओ। आगे चलो, आगे चलो। काटेगो तो यार। एक आना जाएगा। मिट्ठू, मिट्ठू। बढ़िया। ओ, भागो, भागो, भागो। एक यो है, यो है। ओए, आजा, खा जाएगो थारे। चलो, आगे, आगे चलो, आगे, आगे। अरे, विशाल दा, सांप देख, कितो बड़ो यार। हाँ यार। देख तो लो, बाहर मुंडी हल्लो है। और ढूंढ में पटक्यो के? हाँ, हिटे बाहर, हिटे, ओ, बाहर हिट्यो। जल्दी हिटे, बाहर है। ले, ले, पानी लेके, पानी पिलाएंगे, रुक जा। अरे। मुन्ना, आजा, आजा, एंदे, टाटा। चल, चलो, आगे चलो, आगे देखांगा, आगे, आगे। यो देखो, अरविंद, धोलो सांप। हाँ, धोलो। चलो, आगे चलो, आगे चलो, आगे। यो देखो, देखो, धामन। हाँ, हाँ, यार, धामन है। यार, वा खेत की मेर पे रहती तो यार। कई मालूम? हाँ। मत करे यार। पर वो तो छोटी है, पर बड़ी है यार, देखो। ओए, आई जाएगी कांच में से हिट के। अरे, कांच में कहाँ से आएगी भाई वो? आजा। आजा। वो। लो, चलो, चलो। लो, चलो, चलो, आगे चलो, आगे। अरे विशाल दा, ये देखो से जाने के प्लास्टिक का हैगा कई तो। अरे प्लास्टिक का नी है, असली है, सुन हेस के पड़े है। तो सुन खा के पड़े है ये? हाँ। फिर अपन कने जाएंगे तो अपने काट खाएगा तो यार। हाँ तो फिर चलो, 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 तुम चलो, आगे चलो, आगे। डर लगे इनको म्हारे तो। अरे, इमें तो पानी पड़ रहा है, विशाल यार। अरे, झरना, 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 झरना। अरे, भीग जाएगा। हाँ, चलो, बाहर चलो, बाहर चलो। अरे, इन्हें कहाँ, इन्हें। वो देखो, शेर, शेर। अरे, हाँ, हाँ। पर यार, वो तो सो रियो अभी यार। एक टांग ऊंची करके सो रियो। क्या अपन चला कने, अपन चला नी कने? अरे, क्या चला, फाड़ खाएगो थारे। चलो आगे। लो चलो, अपन वो खुजाल के आएंगे। अब अपन घर चला। हाँ, हाँ, चलो, चलो। अपना बैग होन काँ है यार? और हम सांप वाला घर में बैग होन लेना आपने। हाँ, चलो यार। वो वहीं रख दिया था अपन ने। हाँ, फिर घर ही चला सीधा। लो, आ जाओ, आ जाओ, जल्दी आ जाओ। बस उसके आ गया। हाँ, थक गया था यार अंदर को। हाँ। हाँ। चला? चलो, चलो। हाँ, चलो, चलो। लो, चलो, आओ। अरे अरविंद, उनी ट्रेन में मैं नठूं परेशान हो गयो यार। ला, बैग में से बॉटल दे, पानी पीऊंगा। क्यों रे, बैग काँ है? अरे अरुण, थारे मैंने बैग दी थी नी। अरे अरुण भाई, म्हारे ऐसो लगे, अपन उनी ट्रेन जाली में भूल आए बैग के यार। ओ रे थारी, रुकवाओ रे ट्रेन, चलो, चलो। आयो रे माँ।